حضرت آیت اللہ سید عبدالکریم کشمیری کینٛہہ جملہٕ یتھ ماہِ صیامس متعلق فرماوان۔ گۄڈنیُک جملہٕ فرماوان آگہٕ آیت اللہ کشمیری رضوان اللہ تعالیٰ، دپان گۄڈنیُک جملہٕ، دپان کمیت تہٕ کیفیت۔ یہِ کیٛاہ ونان؟ دپان زیادٕ مہ پٔرِو یتھ منٛز کینٛہہ، کمٕے پٔرِو مگر بہتریٖن پٔرِو، بہتریٖن پٔرِو۔ زیادس چھُنہٕ مۄل، کمٕے پٔرِو مگر بہتر پٔرِو۔ دوٚیِم چیٖز یہِ ونان آیت اللہ کشمیری رضوان اللہ تعالیٰ، دپان یتھ رٮ۪تس منٛز کٔرِو تفکر، فِکر کٔرِو یتھ رٮ۪تس منٛز۔ اکھ گٲنٛٹہٕ کر اتھ، کر پروردگار عالمیٖنس سٕنٛدِس اتھ قۄدرتس پٮ۪ٹھ کر فِکر، غور فِکر کر۔ تِکیٛازِ علماء بیان کران، دپان اگر انسان أکِس لحظس فِکر کرِ، یہِ چھےٚ 70 ؤرین ہٕنٛدِ عبادت کھۄتہٕ افضل۔ یِمن آو سوال کرنہٕ، دوٚپُس، یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ انسان أکِس لحظس کرِ فِکر، 70 ؤرین ہٕنٛز عبادت کھۄتہٕ چھِ افضل؟ یِم دِوان مثال حضرت حُر سٕنٛز، جناب حُر۔ حضرت حُرن کۭتِس کالس کٔر فِکر؟ أکِس لحظس کٔرٕن فِکر۔ کوٚت ووت؟ امام عالی مقام ونان، یُس میٲنِس زیارتس یی، تٔمِس چھےٚ گۄڈٕ کرٕنۍ کٔمۍ سٕنٛز زیارت؟ گوٚو فِکر، فِکر کرٕنۍ۔ ترٛیٚیِم فرماوان یہِ، ترٛیٚیِم ونان یہِ حضرت آیت اللہ سید عبدالکریم کشمیری، دپان افطار ٲسۍزیو گرے کران، افطار ٲسۍزیو۔ پتہٕ یِوان دلیٖل دِوان اتھ، دپان افطارس چھُ خۄداوند، ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ پننِس خانوادس سۭتۍ، پننِس آلہٕ عیالس سۭتۍ افطار آسکھ کران، امہِ ساتہٕ چھِ پروردگار عالمیٖن دعا قبوٗل کران۔ پنُن آلہٕ عیال ٲسۍزِ برونٛہہ کنہِ رٹان، پانہٕ ٲسۍزِ دعا کران، ہُمن ٲسۍزِ ونان، تُہۍ کٔرِو آمیٖن۔ امہِ ساتہٕ چھُ پروردگار عالمیٖن دعا قبوٗل کران۔ ژوٗرِم فرماوان یہِ، دپان یُتھُے یہِ لُقمہٕ تُلکھ نا، گۄڈنیُک لُقمہٕ امہِ افطارُک، خۄداوندِ کریٖمس کر ناز، خۄداوندِ کریٖمس یِتھ کٔنۍ أسۍ کٲشرٮ۪ن الفاظن منٛز نخرٕ کر۔ یہِ ونان، دپس، خۄدایا، بہٕ کھٮ۪مے نہٕ تیٖتِس کالس یہِ لُقمہٕ کینٛہہ، ییٖتِس کالس نہٕ میون حاجت پوٗرٕ کرکھ۔ ییٖتِس کالس نہٕ میون حاجت پوٗرٕ کرکھ، بہٕ کھٮ۪مے نہٕ۔ أسۍ چھِنہ ماجہِ ونان، ییٖتِس کالس نہٕ، کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ ماجہِ ونان؟ ییٖتِس کالس نہٕ ژٕ مےٚ یہِ کٲم کرکھ، بہٕ کھٮ۪مے نہٕ تیٖتِس کالس۔ یِتھٕے کٔنۍ ٲس پروردگار عالمیٖنس ییٚمہِ ساتہٕ یہِ لُقمہٕ تُلکھ، دپس، خۄدایہِ، بہٕ کھٮ۪مے نہٕ تیٖتِس کالس، ییٖتِس کالس نہٕ مےٚ یہِ حاجت دِکھ۔ ییٖتِس کالس نہٕ مےٚ یہِ مُشکِل حل کرکھ، مےٚ چانہِ خٲطرٕ روزٕ تھایہِ، بہٕ چانہِ خٲطرٕ دۄہس فاقے روٗدُس۔ ییٚلہِ بہٕ فاقے روٗدُس، دۄہس ٲسٕے چون بنٛدٕ بہٕ فاقے، مگر وٕنکٮ۪ن کیٛاہ کر مےٚ؟ وٕنکٮ۪ن دِ مےٚ گۄڈٕ یہِ حاجت، اَدٕ کھٮ۪مے بہٕ یہِ لُقمہٕ۔ یہِ چھِ تِمے انسان کران، یِمن خۄداوندِ کریٖمس سۭتۍ عشق آسہِ۔ اتھ چھِ ونان عشق بازی کرٕنۍ، عشق بازی کرٕنۍ۔ ژوٗرِم فرماوان یہِ، دپان زیادٕ ٲسِو تلاوتِ قرآن کران۔ اگر تلاوتِ قرآن کمٕے تہِ ٲسِو کران، دپان سحرس بٲگِن اکھ آیہِ رٔٹِو۔ یہِ آیہِ دۄہس ٲسِو یِہوٚے آیہِ زیٚوِ پٮ۪ٹھ جٲری کران۔ دوٚپُن، یُتھُے افطار واتہِ نا، یہِ ونان یہِ آیت اللہ، یہِ چھُ بوٚڑ بارٕ عارف گُزریومُت۔ دوٚپُن، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ افطار واتہِ، دوٚپُن، تُہۍ وٕچھِو، أمۍ آیَن کیٛاہ آسہِ کوٚرمُت، یُس یہِ قرآنٕچ آیہِ چھِ، أمۍ آسن تُہٕنٛدۍ تمام پردٕ، یِم غفلتٕکۍ پردٕ چھِنہ آسان، یِم آسن تمام پردٕ گٔمٕتۍ یَلہٕ۔ تُہۍ وٕچھِو، خۄداوندِ کریٖم سٕنٛز معرفتٕکۍ دروازٕ آسن یَلہٕ گٔمٕتۍ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ۔